ʻIa ora na tāvana. Teie mahana ʻua ruru ʻoe tā ʻoe mau mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire nō te tuatāpaparaʻa ia te mau ʻohipa ʻo tei ravehia mai matahiti i maʻiri, matahiti 2016, i niʻa i te parau nō te mau haʻamāuʻaraʻa, te parau nō te mau faufaʻa i ō mai i roto i te ʻāfata a te ʻoire, te reira mau, ē? E, te reira hoʻi, i niʻa terā tāpura haʻamāuʻaraʻa nō te matahiti 2016, ē? E, ʻua riro tāua te huru e, terā te tāpura faufaʻa roa, ē? Mea tāpura mau roa, ē, nō te mau haʻamāuʻaraʻa atoʻa tā te ʻoire i roto i terā matahiti, ē? Hōʻē. Tītauhia ʻia faʻahoʻi mai te reira i mua atu te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, nō te raveraʻa i te haʻamanaraʻa. E, ʻo te mea e terā hoʻi, te huru ra paʻi te tāpura terā a te tāvana, niʻa paʻi te tāpura haʻamāuʻaraʻa faufaʻa, e taʻa ʻē paʻi terā tāpura nō te faʻahaere nō te matahiti ʻāpī. E teie tāpura, tāpura faufaʻa roa terā, nō te mea nāna e faʻaʻite mai te huru te faʻatereraʻa a te ʻoire i roto i te mau haʻamāuʻaraʻa atoʻa, e tae noa atu te mau moni e tae atoʻa mai i roto i te ʻāfata. Tāvana, ʻia au te mau manaʻo tei vauvauhia mai teie tiʻa haʻapaʻo te parau nō te ʻōfauraʻa, trésorerie paʻi tāua i nā reira tāua te parau. ʻUa ʻitehia te tahi nūmera faʻahiahia mau, ē? Tiʻa ʻāmui teie terā faufaʻa nō te ʻoire o Punaʻauia nei, e riro terā e ʻoaʻoaraʻa nā ʻoe? E ʻoaʻoa hoʻi, nō te mea tāpura ʻoire, nō te mea tāna tāpura faufaʻa, tāpura faufaʻa maitaʻi roa, nō te mea ʻua faʻaʻite atoʻa mai te tiʻa nō te piha o te haʻapaʻoraʻa faufaʻa a te hau nui, tae noa atu te hau fenua, ʻoia hoʻi te trésorerie paʻi ia, i terā paʻi tāna reo, ʻua rave maitaʻihia hoʻi te faʻatereraʻa, ʻua rave maitaʻihia hoʻi te haʻamāuʻaraʻa e paʻi o te ʻoire nō Punaʻauia, e tae noa atu te faʻatereraʻa nō te mau ʻōpuaraʻa tā te ʻoire i rave mai, terā mau matahiti i maʻiri aʻe nei, teie hoʻi ra matahiti 2016. Nō te mea, ʻua ʻitehia te ʻaravihi a te ʻoire i roto paʻi i te tāpura faufaʻa, e ʻua parau atoʻa mai ʻōna ē, ʻaita i haʻamāuʻahia te moni, ʻua ʻua toe mai. E, ʻua toe mai te moni, nō te mea ʻua hau atu e hōʻē mīria tiʻahapa te moni i roto i te ʻāfata, e paʻi ʻo hoʻi ia te moni i roto i te ʻāfata. E ʻere paʻi te huru e nūmera terā, e nūmera noa hia mai roto i te tāpura faufaʻa. E moni hoʻi terā e vai nei i roto i te tāpura faufaʻa. E manaʻo nā vau e nehenehe, nā roto terā moni i toe mai, nehenehe e rave mau ʻōpuaraʻa, nehenehe e ʻaufau te mau feiā atoʻa, te mau ʻona, nō te mau ʻōpuaraʻa tā te ʻoire i faʻahaere, i roto hoʻi ā reira, e hitu ʻāvaʻe. E rahi terā hitu ʻāvaʻe. E, nō te mea e moni terā a te ʻoire, nā roto te reo farāni, fonds propres. E hōʻē mīria e 630 mirioni. Nehenehe, e ʻere terā moni nō rāpae mai, ʻaita i tārahuhia moni nō rāpae mai, e moni terā nā a te ʻoire hoʻi, nō te mea ʻua tāranihia, e tē vai nei faʻahou te moni nō teie matahiti ʻāpī, 2017. Nā ʻō noa e tāʻu tāvana te parauraʻa ē, Punaʻauia te hōʻē ʻoire tei roto ʻōna te tahi tereraʻa maitaʻi roa nō te tereraʻa faufaʻa i Pōrīnetia farāni nei. E, Punaʻauia, tē nā ʻō mai ra tāna reo ē, ʻua rave maitaʻi Punaʻauia te tāpura faufaʻa, ʻaita i haʻamāuʻahia, ʻua rave maitaʻihia, ʻaita, i roto atoʻa te māʻitiraʻa tā tātou, ʻua ʻite tō tātou te tahi mau ʻōpuaraʻa i niʻa i te mau matahiti e haere mai nei i mua mai iā tātou, nā roto te reo farāni plan pluriannuel d'investissement, ʻua haere roa terā faito nō te hōʻē mīria 700 mirioni. Terā, mai tā e paʻi e terā, nō te tāpura faufaʻa ia nō te matahiti ʻāpī. Teie rā matahiti i maʻiri aʻe nei, nehenehe tātou parau ē, ʻua manuia mai te tereraʻa ʻohipa, e te mau ʻōpuaraʻa tā te ʻoire i faʻahaere, e tei haʻamāuʻahia te moni, terā tā te haʻapaʻo faufaʻa e parau ra. Nō te mea terā tāna ʻohipa, tāna vai ʻohipa, e hiʻo maite i roto i te mau ʻoire atoʻa, ʻua raʻo maite ānei te moni a te nūnaʻa i roto i te haʻamāuʻaraʻa nō te faʻatereraʻa te mau pū ʻohipa a te ʻoire, nō te faʻahaereraʻa te mau ʻōpuaraʻa, tā tāna hiʻopoʻaraʻa e rave nei i roto i te mau matahiti i maʻiri aʻe nei. Tāvana, e aha te tahi mau manaʻo nō te ʻōpaniraʻa i tā tāua ʻāparauraʻa nō teie mahana? E manaʻo ʻoaʻoa, nō te mea tē ʻite ra tātou te taʻatoʻaraʻa a te mau mero ʻōfare ʻo tei māʻiti terā tāpura faufaʻa o te matahiti i maʻiri aʻe nei, ʻua māʻiti atoʻa, taʻatoʻaraʻa nō te tāpura faufaʻa nō teie matahiti ʻāpī, e te mau délibération atoʻa ʻo tei faʻahaerehia, te haʻamanaraʻa. ʻUa haʻamanahia, nā roto atoʻa teie mea te taʻatoʻaraʻa ʻo tei haʻamana teie mau délibération. Mea ʻoaʻoa nō te tāvana, nō teie mea tē ʻite ra tātou e ʻua Tāpaʻo faʻaʻite ra terā, tē hōʻē nei te mau mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire i muri iā ʻoe. E, manaʻo nā vau tē hōʻē mai ra, ʻua tāhōʻē mai, ʻua turu mai te mau mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire atoʻa ʻo tei tae mai i teie mahana, nō te mea ʻua manuia mai te, e paʻi tā tātou mea ʻāpoʻoraʻa ʻoire i teie mahana, te taʻatoʻaraʻa, mea ʻoaʻoa roa. Māuruuru maitaʻi tāvana.